Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di saya Irfan Bre. Dan saya Lukman Bro. Nah, di channel Wong Palembang ni. Wong kito galo. Di video ini kami nak cerito-cerito bae, ngomong-ngomong. Ngomong-ngomong tentang apo bae? Ngarang pokoknyo, random. Daripado kami pening mikirke parodi yang nak lucu-lucu tu, daripado ngevlog, lemak kami ngomong-ngomong cak ini bae. Ceto. Yo, kalu kami ado tempat bagus nak ngevlog, yo tunggu be. Tunggu be. Konten selanjutnyo deh kami deh. Yang mano be? Ngomong-ngomong, ngomong-ngomong. Ye, ngomong-ngomong, ngomong-ngomong be. Ngomong-ngomong-ngomong eh. Ngomong-ngomong, ngomong-ngomong. Cak mano tanah sebelah lah dijual? Belum, siapo nak beli. Tanah kami dak jadi oleh bak dijual. Kenapa lah? Tanah wong. Oh iya, kalau aku Sebelah dak maju tanah wong. Oh, aku tejingok kemaren tu deh, ado wong jual tanah sekantong murah nian. Berapa ribu eh? Cuma 5.000 sekantong. Oh, wong hektaran, dio kantongan jual tanah. Itu yang lebih bagus lagi wong Palembang. Luar biasa nian itu. Iya. Kalo di Facebook itu viral. Viral. Wong itu. Cak mano pemirsa? Akor. Akor eh, awalnye deh. Nah, jangan lupa subscribe ini nih. Subscribe, like, komen kalu setuju dengan video ini deh. Kami nak ngomong-ngomong bae. Jangan lupo share jugo kalu bae ado kan kawan-kawan kamu kan yang nak setuju dengan video ini. Video-video Irfan Bre kan. Nah, iya, Irfan Bre dan Lukman Bro. Nah, itu. Dukung terus channel ini. Semoga berjaya. Amin. Semangat wong kito. Cak mano? Di kotak mano palak tubuh ni. Anu pacak seluruh dunia pacak tubuh tahu deh. Amin, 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 amin. Bantu doanya juga kan para penonton. Kalau mujur gek ade rezeki deh. Iya, iya. Amin. Gek samo derajatnyo samo cak Atta Halilintar. Aduh. Se-Asia ni kan tahu kan. King of YouTuber of Asia. Iya. Wow. Bukan pemikiranmu terlalu kecil. Tapi Otakmu. Salah, salah. Sama salah. Baik kau otakmu. Eh, bukan, salah. Nah, bukan mimpimu macam mano? Nah, cak mano itu? Iya. Apa eh? Mimpimu yang terlalu besar, tapi otakmu yang terlalu kecil. Kayak itu. Apa ni anu kato-kato tu ado nian kato-kato yang asek nyayat hati nian deh. Betul. Atau bawa mesak ke hati untuk jadi wong ni ye, wong sukses ni. Nah, nah. Sebenarnya itu otak itu yang harusnya beradaptasi, bukannya gengsi. Iya. Bener dak? Sepatu kan misalnye, sepatu itu kan kalo kite berpikir itu untuk nutupi kaki supaya dak luko misalnye bejalan. Dak perlu nak bagus. Misalnye kite nurut gengsi tubuh, nak bagus nian. Seharusnyo yang beradaptasi itu utak, bukan gengsi. Dak ado kito nak mbebani wong tuo, kagek mbebani wong tuo. Mak, budak no beli sepatu mahal galo kan. Oh, kito lagi nak beli mahal. Wong tuo saro, wong tuo nakok ini saro. Nah, nakok ini. Tapi lemak lah, balam lah mahal lah ini deh. Kami tak jual, pasti lah tepegang duit. Iyo. Tahu berapa? Lah, untuk belanja eh. Balam je ni. Men 20.000 tu tepegang lah seminggu. Jadilah beli es krim dengan pempek kapal selam. Kapal selam. Yang ngambek tigo ngaku duo itu. Nah, jelas. Awak makan tigo, ngakunyo duo wong Palembang. Oi, sak nian kelakarnyo. Cak mano lagu itu? Ya, tahu aku dah hafal lagu. Ado lagu itu. Lagu apo tu? Lagu dio deh. Lali yo. Nah, nah. Sekarang ngapo mak diam cak ini? Mano penonton ni? Udah nengok diam ini. Iya, jangan galak diam-diam cak ini. Laju jenuh penonton. Lemak tubuh ngomong-ngomong bae, ngobrol-ngobrol ini kan. Benar. Cak mano sekarang? Dah katik. Katik penonton. Nah, katik bener apo-apo ini. Ngomong-ngomong, ngomong-ngomong bae nah. Ngomong-ngomong sampe ngomong-ngomong sampe ngomong-ngomong eh. Iya, ngomong sesuatu, sesuatu, sesuatu dan sesuatu ini. Sampe yang terdengar mendengarkan yang ngomong yang terdengar. Nah, benar, benar, benar. Sebenarnye itu. Nah, lupo aku. Ngapo pulo pacak lupo ye itu. Pacak lupo men itu deh. Iya. Nah, boy. Ayo mikir dulu, mikir dulu. Ai, dak ngopi kau ni. Mikir dulu, Mikir dulu. Mikir sini-sini. Nah, itu utak kau ini. Nah, utak kau itu suai lah di sini. Salah, salah, salah. Itu di sini utak kau, di sini utak kau. Iya, dak pacak di sini itu bukan. Itu utak kau. Di sini utak kau. Itu aku suruh kau mikir-mikir. Nah, aku mikir aja itu. Sak nian kelakar kau ni. Macak aku wong Palembang kan. Wong Palembang tu besak kelakar. Besak bejalan, besak gaya. Enggak buntu. Kalau buntu dompet berisi koran. Koran, asak dibuka, nyit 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 nyit. Ya suara dio tu. Nah, suaro riang. Maluke sajo. Nak malu sajo depan cewek ni. Asak nak belanjo, nak ke mano? Beli minuman. Bekirim, mano duit deh? Pakai duit kau dulu. Nah, itu asli itu kelakar wong Palembang. Kalu ketemu duo wong kayak itu ye. Dompet tebal. Aduh. Kalu bae kamu main-main di sini deh, asak temu cak itu. Jelas. Wong Palembang. Palembang. Gaya tapi buntu. Ciri-ciri wong Palembang. Ciri-ciri wong Palembang tu jelas lah. Kentut. Dak galak ngaku. Itu. Awak keluar dari. Jangan. Nah, dak jadi, iya kan? Dak jadi ngomong kotor apo sini. Benar, benar, benar. Nah, ini seluruh publik ini, seluruh dunia Kau tu, kau banyak tu nonton nih. Seolah-olah kau nak ngomong kotor kau. Nian. Jangan, jangan kau nak ngomong nyampak kotor itu. Nak nyampakke aku tanong rami. Iya, angkat malu pas. Nian. Malu kau sajo kan. Ini lah salah satu wong Palembang ni kan. Maluke tanong rami, pada kanti dewek. Iya, bukan cak mano wong Palembang ini kan sak kelakar bae tubuh ni. Malu. Betul. Wong Palembang. Dari mano be kau pagi ni? Ndak katek. Dari jago tidok, mandi. Mandi. Beli pempek. Oh, ino iyo. Pempek kapal selam lagi dimakan. Oh, salah. Kapal selam lagi dimakan deh. Oh. Buang tubuh ini deh. Kau makan yang beli tadi? Iya, makan kapal selam tu. Tahu. Masuk hebat lagi gua sendiri wong Palembang ni. Bulu itu takut galo ini dimakan bulu. Dulu jadi peperangan itu, alat peperangan, senjata ya. Tapi dibuat makanan bulu. Masuk. Palembang. Palembang. Palembang wong kito galo. Asik. Ya, anu habis apo cerito tu apo ni? Dak tahu kau tu lah cak mano. Jadilah apo? Kalu abis nak tutup dulu deh. Hah, jadilah. Jadilah dulu. Jadi dulu ada potongan deh. Nah, sekianlah video dari kami deh. Video ngomong-ngomong kami yo. Unfaedah. Iya. Mano ni? Video unfaedah deh. Kami ni untuk menghibur bae, dak ngapo-ngapo, cuman untuk menghibur bae. Mengisi aktivitas kami. Bukannyo untuk ngapo-ngapo. Ya, kamu kira nak apa-apa deh. Salah tangkap. Sekian. Ayo. Ayo. Tutuplah. Itulah. Nah, kau bae. Dah lemah aku kan. Oke, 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 oke. Sekianlah, terima kasih atas, nah, atas video. Nah, dak tahu kau tu lah atas video. Nah, dak anu, dak tetutup lagi ini nih. Mano dah ni? Mak lagi manjang. Iya. Nah. Nah. Tutuplah bae deh. Ya, tutuplah. Nah, lagi jenuh deh. Nah, terima kasih sudah menonton video ini dan jangan lupa like, comment, and subscribe. Nih, wah. Subscribe. Jangan subscribe ya. Hah? Subscribe ya. Iya, benar. Subscribe wong kan. Asal wong bahasa dusun ni subrek. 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 Yo, itulah bae deh. Jangan lupo subrek. Subrek, channel subrek. Bawah deh. Thanks. Oke. Dadah, sampe jumpa di video.